Bueno, jlumal, ich'a spatil awo'tanik ta apisilik sok te bay k'alal ya xk'opojotik te tseltal, tseltal, sok spisil mach'atik ya awa'iybonik te jk'ope. Y ich'a spatil awo'tanik sok ya jna'ex tal ta stojol Kajwaltik ta apisilik. Ya ka'be spatil yo'tan te jme'jtat te ayik ta kuxinel ta banti ch'ulna Tenango te jlumal. Sok spisilik te, este, ay to te jlumaltak te mero ay pujk'emik lok'el. Tal vez ta yakalik ta a'tel o talik yakalik ta estudio. Y mero ya jpas felicitar ta apisilik te mach'a yakal apaselik te esfuerzo yu'un te ya xlok'ex. Sok te spisil te mach'a, aunque ta yakalik ta a'tel yan buelta, como ta skuenta nix yu'un sleel bin ya xtuun ku'untik ak'a. Pero te bin skuentail yan buelta te ya ka'beyex sna'ex tal, ja' te ut'il, este, y te bin ya jk'an tanto ya ka'beyex, más que yalel a ini, ja' te ut'il te ya jk'an ka'beyex ana'ik tal te ma fáciluk nix a te kuxinele, na'ojtik, pero tampoco mero difícil ya kaltike. Tame ya kak'tik ta joltik te mero ma xju', ma xju'ix, tame xchi'otike, yu'unix ma xju'ix ts'in ak'abe. Pero te jich bit'il a te kalbeyex tal jo'ote jo'on ake, mero ayix, este, ay bayel, este, complicaciones xa'uk, ay ma, este, ma fáciluk te ban ya xk'axotike, pero tame manix ya kik'ita jbajtik a, manix ya jpas xilotik ta jpatik a, ya nimex k'unk'un me xbenotik bal te k'unk'un. Jich yu'un, este, ay jun frase ya yal te banti Eclesiastés, te banti sk'op Dios, te banti pisil o todo tiene su tiempo, xchi ta kaxlan k'op. Siempre ay jun tiempo te banti ya xju' ya stse'enat, banti ya xju' ay te bin ya x-ilinat, ya x-uk'at, ya spisil te bin ya jtajtike, melel nix a, como te, este, te jo'otik que siempre ya xchiknaj te sentimientos te bin ay ku'untik nix a. Pero te ay te bin sk'ay sk'oplal ja' te ya jpastik seguir, ya jpastik seguir, vamos a seguir avanzando, ya xbenotik xan bay k'alal ya xju', na'ojtik te ut'il, este, te bin ya jnoptike manix bin a fáciluk a. Este, jich bin ut'il ya yalbotik xan te salmista David, te salmista te yal te winike ya ay cierta, ay jun tiempo te bin ut'il ya xkuxin ta leke, te bin ut'il ay yip, ay banti te ya xju' yu'un spasel spisil te bintik ay, ay te yalojbotik spasel señal te 70 entre 80 años. Pero lejos de bin ya ya'botik jna'tik yu'un te kawilatik ja' te ut'il yakuk jpastik, yakuk jna'tik stuunel te k'inal, yakuk jna'tik stuunel te tiempo te k'alal ay to kiptik a. Manchuk ja'uk nax ya xk'ax ku'untik te tiempo te bin ut'il spasel te bintik ma xtuun ta pasele. Ay te jo'otike ya ka'betik xan lek, ja' mero ya kotsesbetik stiempoil yilel a te bin ut'il ma bin xtuune. A veces ja' ya ka'betik xan lek bayal tiempo te majtambae, te utambae. A veces ja' xan bayal tiempo ya ka'betik yilel, y a veces ja' ma xka'betik lek tiempo te tse'eje, te lekil kuxinel ta jnajtike. Ay bay, ay che'oxeb familiares, ay ya jta te k'op y wokol ya kajwatik yu'un te ay ya kalik ta lekubel bael te ut'il puro k'op ya sk'anik ta snaik. Yakal ta ilima sok te yiname, te antsex, y ants sok smamalale, te alnich'ane, jich nix a'uk. Pero ya spisil te bin ya jpastike, siempre ya spas sba influir, ya xchiknaj ta jpensartik, ya xchiknaj ta jkuxlejaltik. Tame ma'yuk skuentailotik ta nae, ma'yuk skuenta te jkuxlejaltike. Y ma ja'uk nax wokol ta stojol te yan, este, yan personae, sino que jo'onix a'uk ay jwokol a'uk, k'alal yakalon ta utamba, ja'nix jichon a'uk ay jwokol a'uk, ma ja'uk nax wokol ta stojol te yane, sino que ja'nix jich yakal tajbel wokol a'uk. Jich yu'un spisil ts'in bin ya jpastike, ay veces ma'yuk tanto sk'oplal yilel, pero que también ya me xchiknaj ta ilel ta banti pachuktik, ya xchiknaj ta ilel ta ka'teltik, ya xchiknaj ta ilel ta kalnich'antik, sok spisil ya xchiknaj ta ilel. Por eso te sk'op Dios ya yalbotik a'uk te vas a aprovechar te momento, aprovecha el momento, porque spisil te bin ya xtale, chapalukat a, tame ay bin ya jtatik, chapalukat a. Y este, ya yalbotik Eclesiastés mismo, ya yal te: "Acuérdate de tu Creador en los días de tu juventud". Te ja' nix jich ek, ya ya'botik jna'tik te ut'il ya jpastik aprovechar te tiempo. Pasik aprovechar. Na'ik, tame ay k'an awa'beyik clase, ach'ix keremetik, abeyik te clase, tame ay k'an x-a'tejanik, pero na'ik me te ut'il, ja'uk ya jtojliytik te bin stojil ta pasele, manque este, ya jna'tik te k'alal ya xlok'otik te ciudadetike, mero pisil bin ya atajik, ma spaj te bit'il aytik ta jlumaltik, te bit'il ma to mero ayuk tanto libertad bin ya jpastik, pero k'alal ya xlok'at ta banti ciudad, ya jna'tik te ut'il ya xkolat ta stojol te ame' atate, ya xkolat ta stojol te alumale, y ya xju' apas te bin ya sk'an awo'tane. Pero na'a me te ut'il, te tiempo ya xk'ax, te tiempo yakal ta k'axel, sok te jbak'etaltik, ak'et na'a me te ch'ich' bak'et pasbile, y spisil te bin ya jpastik sok, tiene que ay consecuencia yu'un. Spisil te bin ya jpastike siempre tiene que ay consecuencia ya xtal ta stojol te bin ya jpastike. Pero este, ich'a spatil awo'tanik ta pisilik, que te jayebex ayex ta a'tel, jayebex ayex ta clase, abeyik yipal ta spasel. Na'ik me este, bin ut'il te ma ja'uk nax, ay jun frase te ya to jna' ya yalelanik ta jlumal, o ayuk ya yal ja' te ut'il, bistuk ya ka'be xan clase si ma yu'unuk ya xlok'on ta maestroil, xchi. Pero lejos de eso, yo creo te jo'on ay ta ko'tan te ut'il, spisil te bin ya anope, aunque ma ba x-ochat ta maestroil ta jun centro educativo, ta institución, pero te bin ya anope ja' awu'un, ja' regalo ya awa'bey aba te bin ya anop, ta bintik ya anope. Na'a me te mach'atik ya x-och ta clase no necesariamente ya x-ochik ta maestroil, sino que jo'on mismo ya ka'be jnop jba, jo'on mismo ya kalk'in nopel bin ya xtuun ku'un ta jkuxlejal. Na'a me te este, te kuxlejalile ma ba fácil luk nix a, pero tampoco ya kaltik te mero complicado, sino que ya jpastik disfrutar. Wokol yal Dios te Kajwaltik yu'un te bit'il, tame lek ay jkuxlejaltik, lek ay jfamiliatik, ja' jun bendición. Por eso ya ka'beyex spatil awo'tanik, a'beyik yipal ta apisilik, y sok spisil te ja'ex te ay mero ya awilik wokol yu'un te clase, tame ayex ta estudio, ay veces ma'yuk bin ya jtatik, pero ya me xk'ax te tiempo, y k'unk'un ya kiltik bit'il ya xk'ax ku'untik. Ja' nax yu'un te ma xawijkitayik, ma xawijkitayik aba ta spasel te bin ya sk'an, bin a te ya ak'an anopike. Nopayik ta spasel bintik ya xtuun ku'untik ta kuxinel, na'ik me te pisil te bin ya kiltik li'e, pisil pasel la sk'an, ay chajpanel bi chajpanel la sk'an, pero tame ma nix bin jnoptik ts'in a, bin t'inix ya xk'ot ya, bin t'inix ya xju' ya jchajpantik a te bin ya jk'antike. Jich yu'un ich'a spatil awo'tanik ta bantik to ayex, ta skuenta Kajwaltik ya ka'beyex smuk'ul awo'tanik, ayuk te mach'a ay swokolik, ay bayal, ay che'ox a familia te ya awonik tal te ya jna'tik ta stojol Kajwaltik, ayuk la bit'il xlekubik a, pero Kajwaltik ya sna' te bintik ay te xkuxinelike, sok yakuk kina'tik te jo'otik, bayuk ayex, tame ay mach'a ya awa'yik, tame mach'a swokole, na'ik me te bit'il ja'ex, te jo'otik, te jujutul ya xju' ya jpastik te a'tele, bayuk ayex, y la awilik te mach'a ayuk ta chamele, na'ik te ay necesidad k'alal ay jwokoltik, ay me este, ay me necesidad a, ay ma xju' ku'untik a'tel, pero ma yu'unuk a te ya xkejchajotik we'el a tame ay jwi'naltike, jich yu'un na'ik me, na'ik te mach'a ayuk ta wokole, na'ik me te ya sk'anik koltayel, y jichuk ya jpastik.